Today we are going to learn Nuer and English basic phrases. I don't like coffee. I don't like coffee. Ɛn /cän bun nhɔk. Ɛn /cän bun nhɔk. Ɛn /cän bun nhɔk. I don't like coffee. John doesn't like pizza. John doesn't like pizza. John /cɛ pizza nhɔk. John /cɛ pizza nhɔk. John /cɛ pizza nhɔk. John and David don't like milk. John and David don't like milk. John kɛnɛ David /ci kɛn cak nhɔk. John kɛnɛ David /ci kɛn cak nhɔk. My mother doesn't like travel. My mother doesn't like to travel. My mother doesn't like to travel. Maar /cɛ jal wi̱i̱ni nhɔk. Maar /cɛ jal wi̱i̱ni nhɔk. Let repeat it again. I don't like coffee. I don't like coffee. Ɛn /cän bun nhɔk. Ɛn /cän bun nhɔk. John doesn't like pizza. John doesn't like pizza. John /cɛ pizza nhɔk. John /cɛ pizza nhɔk. John and David don't like milk. John and David don't like milk. John kɛnɛ David /ci kɛn cak nhɔk. John kɛnɛ David /ci kɛn cak nhɔk. My mother doesn't like to travel. My mother doesn't like to travel. Maar /cɛ jal wi̱i̱ni nhɔk. Maar /cɛ jal wi̱i̱ni nhɔk. Let repeat it again one more time. I don't like coffee. I don't like coffee. Ɛn /cän bun nhɔk. Ɛn /cän bun nhɔk. Ɛn /cän bun nhɔk. John doesn't like pizza. John doesn't like pizza. John /cɛ pizza nhɔk. John /cɛ pizza nhɔk. John /cɛ pizza nhɔk. John and David don't like milk. John and David don't like milk. John kɛnɛ David /ci kɛn cak nhɔk. John kɛnɛ David /ci kɛn cak nhɔk. My mother doesn't like to travel. My mother doesn't like to travel. My mother doesn't like to travel. Maar /cɛ jal wi̱i̱ni nhɔk. Maar /cɛ jal wi̱i̱ni nhɔk.